Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e pogipogi nei ni kua fakamonuina mo e hafagi e fale tupe foou he motu ko e Niue Commercial Enterprises Limited, mo e lahi e fiafia ha kua hoko atu ke he taha lakaaga foou ma e tau fale tupe he motu. Kua tuku atu e tau fakaaue ke he Bank of the South Pacific ke he ha lautolu a tau lagomatai he o mai he hala. Ne lali ke matutaki atu ke he takitaki ke he tau fakaholoaga he BSP i Fiti ko Kevin McCarthy, ka kua nākai nofo a ia ke he haana ofisa kua fina atu ke he haana he tau maaga i tua. Talahau a ia ne kua takitaki e tau fakaholoaga Kiwibank, ko Matt McPherson, ko e fitu e mahina kua mole ne lahi e fiafia haana ha kua moua e kotofaaga ke hoko mai e Kiwibank ki Niue. Ko e puhala ne kua o mai lahi e vihu, ka e loga foki e tau mena mitaki kua moua mai ai. Ke he haana a fakamatalaaga, kua talahau he lilifu Palemia ko Toke Talagi e haana a fiafia ha kua fakamooli tuai e amaamanakiaga ke lata mo e taha fale tupe foou, ha ko e taha ni a lakaaga foou a nei ma e motu. Fakamua manatu ke fakaaue atu ke he tau tagata ha kua fakahautoka mai. Iloa e au he tau mahina e kua mole, tau e kua mole, lahi e tupetupe he falu, ha kua nākai la maama mitaki e tau puhala ke taute ai ha tautolu a tau fakaholoaga ha ko e kakano kua kite mai ai e BSP e manako ha lautolu ke fakaoti ai ha lautolu a tau fakaholoaga tupe, fakahū tupe ke lata ai mo e motu nei. Tali mai he magaaho ia, taute ai he Fakatufono Niue e tau kumikumiaga ke lata ai mo e tau puhala ke taute ai taha fale tupe ke fakahū aki e tau tupe he tau tagata he ha tautolu a motu. Tuga ni he iloa foki he falu ha mutolu, magaaho nei kua kehe lahi tuai e tau fakaholoaga nei, kua hopo kigi tuai e tautolu ke he tau debit cards, kua tiaki tuai e tau pepa tupe ne fa mahani e tautolu ki ai. Ti iloa e au to fai tupetupe falu tagata ke lata ai mo e tau mena nei, ka e amaamanaki au to fiafia a mutolu ke he fakaholoaga nei ne kua taute ai he Fakatufono. Ke ua aki fakaaue foki au ke he Kiwibank, ha kua loto toa pihia a lautolu ke kau fakalataha ai mo e Fakatufono Niue ke lata ai mo e fakaholoaga nei ne kua taute ai. Kua maeke foki he Kiwibank ke fakagahua tokotolu a lautolu mai he fale tupe tuai he BSP ke lagomatai ke fakaholo ki mua e tau gahua ke he motu. Nākai la mahino mitaki ke he magaaho nei e mitaki po ke kelea he tau fakaholoaga ha kua hafagi foou la ia, ka e to uta ni ke he tau manatu mai he tau tagata. Ko e manako ke maeke he tau tagata he motu ke he fakaaoga fale tupe nei, mo e fiafia ke he falu fakaholoaga foou tuga e tau EFTPOS mo e internet banking, ke fakamukamuka aki e uta fano he tau tupe. Kua matutaki e tau fakaholoaga ke he fale tali fenoga ko e Matavai Resort, mo e tau talahauaga kua fai hikiaga tuai, mo e kua oti e gahua he takitaki ke he Matavai. Ko e pū gahua nei ne kua taute ai e Adrian Walters. Nākai mahino ke he magaaho nei e tau kakano ne kua fai hikihikiaga, ka talahau mai e takitaki he matakau ne kua leveki ke he Matavai Niue Limited, ko Graham Horsley, kua fita e fai fakatokaaga ke onoono fakamakutu ke liu ke moua taha tagata ke takitaki e tau gahua ke he fale tali fenoga. Ko ia ne kua leveki ke he fale tali fenoga ke he magaaho nei ko Sarah King, ne leveki lagomatai a ia ke he magaaho ne kua okioki fakakū e takitaki ko Adrian Walters ke he tau motu kehe. Amanaki to fai fifiliaga e board he Matavai ke he mahina ha Me. Ko e tau faahi tapu kūkū kua mole ne hoko mai falu a tau hukui mai he Fakatufono Australia, ke liu fakatutala mo e Fakatufono ke he tau matagahua ne kua foaki lagomatai tupe mai he AusAID. Mailoga e tau fakaholoaga ne kua taute ke he motu, mo e taha matagahua lahi ne kua kau fakalataha ki ai ko e hikiaga he aoga he tau fanau ikiiki. Ne talahau e hukui mai he AusAID, lahi e fiafia kua maeke ke lagomatai atu ke he Fakatufono, ha ko e faahi fakaako tama, faahi kua mua atu he mahuiga. Kua manako ke kamata talaga mo e mau maopoopo e aoga foou ke he matahiku he tau nei, ke mau ke lata mo e tau ka hau. Ko e taha koloa foou foki ne kua fakatupe he Fakatufono Australia, ko e taha peleoafi tamate afi foou ma e motu. Kua mailoga he tau mahina kua mole, taha ni e koloa pehē nei ke he motu ha kua malona taha ke he tau tau kua mole. Ne taute e taha fakaholoaga fakamonuina ma e koloa nei ke he malē vakalele mo e tau manatu kūkū mai he tau lilifu mai he Fakatufono. Kua fakakite manatu e Lilifu Palemia ha kua fiafia ha kua maeke ke moua e koloa nei, kua lata tonu mo e tau gahua ke leveki mo e puipui e motu mai he tau lekua tupu fakaofo. Kua foaki atu foki he Lilifu Palemia e tau kī ke he peleoafi ki a lautolu he faahi tamate afi mo e tau hatakiaga ke leveki fakamitaki ke maeke ke fakaaoga mo e tau gahua he motu. Tuku atu foki ke he matakau gahua ke fakataitai mo e fakaaoga e tulaki tamate afi, mo e amanaki ni ha kua ua e tulaki tamate afi kua moua ke lata mo e motu, to lagomatai foki ke he tau fakaholoaga ke he malē vakalele mo e motu katoa. Ko e afiafi Falaile 19 ia Apelila ne taute e hafagiaga ke lata mo e taonaga tufuga fakamotu ke tolu aki ke he motu, mo e kitia kua tokologa e tau matakau ne kua hoko mai ke lata mo e faahi gahua nei. Ko e fakaholoaga kua fakatokatoka he faahi fenoga evaeva fakalataha mo e faahi Tāoga Niue, mo e tau lagomataiaga foki mai he falu tau faahi gahua, tau pisinisi, mo e tau tagata he motu. Ko e tau nei kua fakamatapatu e tau fiafia ke he matapatu manatu, loto matala tuai, ke takitaki aki. Ko e tau fakamatalaaga mo e tau kupu fakafeleveia kua fakakite manatu tau hukui mai he Fakatufono, pihia foki mo e tau matakainaga kua fenoga mai i Niu Silani. Kua fai manatu foki e Matua Palemia ko Toke Talagi ke he haana fiafia ha kua fakamooli mo e matutaki e fakafetuiaga he tau Niue ke he taonaga nei, ne kua taute kamata he tau 2009. Ti lahi fiafia haaku ha kua maeke e tautolu ke matutaki ai e ha tautolu a taonaga nei, ke fakamanatu aki ha tautolu a tau tāoga Niue. Neke nimo. Nākai ni ke he vagahau, ka e pihia foki ke he ha tautolu a tau tāoga takitokotaha. Ia manamanatu ki tua ke he ha tautolu a tau loto matala, ko e tau loto matala fē ia. Ne fakatutala e tautolu ki ai, he tau tupuna ha tautolu ne laveaki mai e motu nei ha tautolu ke hoko mai ke he magaaho nei, ti fakaaue lahi au ki a koe ma Mele mo e haau a matakau, ti pihia foki ni ia mutolu e tau matakainaga ne o mai ai he tau maaga kehekehe i Niu Silani, ke kau fakalataha ai a tautolu he afiafi nei, mo e faahi tapu ne kua hagaao atu a tautolu ki ai. Ka e mua atu e fakaaue haaku ki a mutolu e tau mamatua, tau toa lekaleka ha Niue ne kua nonofo ai ke takele ai ke he ha tautolu a motu. Leveki ai e tau tāoga ha tautolu. Moua ai e tautolu e tau momoui. Lata ai mo e ha tautolu a motu. Ti ko e mena ia haaku he afiafi nei ne liu ai manamanatu ki tua. Fakaaue au ke he tau tupuna ha tautolu. Pehē he falu a magaaho, ko e nākai mitaki e tuaga ha tautolu mo Niu Silani, ko e ha la ne taute ai pihia? Ka e fiafia au, ti manatu au ke fakailoa atu he afiafi nei, ai fai ia amaamanakiaga he fakatufono ke hiki ai e tau fakatokatokaaga he fakatufono mo e fakatufono Niu Silani, ke lata ai mo e ha tautolu a tau momoui. Ke lata ai mo e ha tautolu a citizenship. Ka e ha ha i ai e tau onoonoaga he fakatufono he magaaho nei, ke lata ai mo e fakafetuiaga ke lali ai ke fakaaoga e tau loto matala ha tautolu ke ati hake ai e motu ha tautolu, fakaaoga ai e tau koloa ne kua foaki mai he Atua, ke he tahi, ke he lagi, kelekele. Maeke ia tautolu tau tagata. Maeke ia tautolu auloa. Ati hake ai ha tautolu motu. Ko Mele Nemaia ne kua fifili ai mo tagata vagahau ke hukui e tau fenoga o mai. Nava mo e fakaaue ki a mutolu e tau tagata Niue ne takele ai ke he motu nei, ko mutolu ne nonofo ke he motu, gahua fakamalolō, ke fai kaina a mautolu ke liliu mai ki ai. Pete ni kua o atu a mautolu ke nonofo ke he tau motu mamao, ka e toka agaia e tau manamanatuaga ke he motu ha tautolu ko Niue. Ka e nākai fa pihia he logona atu ke he falu a tau magaaho ma tau matakainaga, ke he falu a tau manatu ne pehē, kaeke kua manako ke he motu ti liliu mai ke he motu. Pete ia ole fakamolemole atu, ke aua neke ha ha i ai e tau manamanatuaga ia, ka kia eke a Niue mo motu ha tautolu ke he tukulagi. Amanaki au ke monuina mo e kautū ha tautolu a tau gahua ka e mua atu ke he vagahau Niue, ke nākai mate ha tautolu a vagahau Niue, ka kia moui, ke he moui, ke he moui, ke hau foki, mo e hau foki, mai he taha atuhau ke he taha atuhau. Ne kua tamai foki e ia e tau fānau ikiiki mai he aoga Favona, ha ko e manako ke fakaako atu ki a lautolu e mahuiga he tau aga fakamotu, pete ni kua nonofo ke he tau motu kehe. Ko lautolu ne kua fakafiafia ke pouli he pō, ko e matakau he tau fānau ikiiki ha Favona, falu mai he matakau tufuga fakamotu ha Niue, pihia foki mo e fuata talahaua uhu lologo ko Malcolm Lakatani. Kua hafagi foki falu tau fakatātā he tau tagata tā fakatino ke he fale tolo i Aliutu mo e matutaki e fiafia ke he pō. Ko e matutakiaga ke he tau fakaholoaga he taonaga tufuga motu ke tolu aki, kua hoko atu ke he pō ke lata mo e tau koli mo e tau lologo fakamotu, ne fakahoko he faahi tapu kua mole. Ko e taha ni a nei he tau pō ne mahuiga lahi ke he festival mo e fa tokologa e tau tagata ne tolo atu ke he loto taone ke mamata atu ke he tau koli mo e tau lologo. Ko e tau nei lahi a onoonoaga ke he atuhau tupu hake, mua atu ki a lautolu mai he motu ko Niu Silani, matakau ha Favona. Falu tau mamatua ne pehē a lautolu uho aki a Niue kua fai matakau pehē nei, kua fiafia e tau fānau mo e tau mamatua ke fakatumau e atihakeaga he vagahau mo e tau aga fakamotu. To lahi e fulufuluola ha lautolu ke he tau tauteuteaga tino, ka mua atu ke he tau koli mo e tau lologo. Ko e mena ia he talahau he taha matua ne liga ko e taha ni a matakau nei kua kautū e tau gahua fakamotu, mo e makaka foki a lautolu ke fakatātā e tau lologo mo e tau koli i Niu Silani, ti lahi e mitaki. Ko e taha matakau he tau fānau mai he aoga he tau fānau ikiiki, kua kitia e fulufuluola foki ha lautolu, ha kua tokologa mo e mahuiga e tau lologo mo e tau koli kua fakatātā. Nava e tokologa e tau mamatua ke he tau fānau, ha kua makaka mo e makau ke fakaako e vagahau Niue ke lologo mo e koli, fulufuluola foki e tau tauteuteaga tino. Ko e matakau tufuga motu ha Niue, fakatātā ha lautolu a tau lologo mo e tau koli, nākai tokologa lahi a lautolu ka e kitia e makaka he tau fānau ke koli. Pihia e falu a tau matakau kua koli mo e nākai noa e tau toa mai Hakupu Atua, e fakatumau ke atihake e tau mahifi ke koli mo e lologo. Ko e laulahi he tau manatu he tau tagata kua o atu ke he pō, kua fiafia mo e amaamanaki foki ke he tau 2015 ke he fakaholoaga pehē nei. Fakahiku ke he tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Ko e tau fakafifiliaga ke lata mo e fakaotiaga he kilikiki he tau mamatua taane he motu, kua moua mai tuai he komiti kilikiki. Pehē e fakaholoaga kua tuku atu he komiti he motu e tau fifiliaga ke he komiti kilikiki ke fifili, ko e liliu e tau matakau ne kautū ke tā foki, po ke tau matakau ne uka, po ke tuku ke he vili pulou, po ke fakaevalesi. Ko e fifiliaga ke fakaevalesi e tau malolō he tau matakau. Ko e mena ia, ko e veveheaga fakamua kautū a Hakupu Atua, ha kua kautū oti e tau feua ha lautolu. Tolu e maaga ne uka ke he veveheaga nei, ko Alofi, Liku mo Tamakautoga, kua moua ke fakaevalesi ko Alofi, kua tū ua ke he veveheaga nei. Ko e veveheaga he tau matakau ke ua aki, tokotolu e maaga kua kautū, Mutalau, Avatele mo Tuapa. Ko e fifiliaga fakaevalesi kua kautū a Mutalau, tū ua a Avatele. Ko e mena ia kua amanaki ke tā a Mutalau mo Hakupu ki Liku he aho Faiumu, i mua mo e tā a Avatele mo Alofi ki Hakupu. Ka oti e tau feua nei, to fakatoka e tufatufa palepale ki Liku. Ko e tau manatu nākai fiafia e falu matakau kua pehē nākai mitaki e tau fifiliaga ke fakaevalesi e tau malolō, ha kua nākai hokotia e tau tulā he falu ne kua pele mo e tote e ola. Ka pehē e Pelesiteni he matakau kilikiki ko Charlie Tohovaka, ko e fifiliaga ni a nei kua kitia e lautolu kua mitaki ke taute aki e fakaholoaga nei, ka amanaki ke liu kitekite foki ke he tau matafakatufono ke he tau magaaho i mua. Ko e tau feua kilikiki ne toe ke lata mo e tau nei, tuku atu ai ke he tau mamatua fifine, ke kamata ai ka oti e tau mamatua taane. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, nonofo ā mo e mafola.